A chu a to a nuai kibang tak thei zo. Dal min mu le lim ka. Zilamin, zilamin. Upa o tak din sa ka dung la. Zilamin do. Bang zilam do. Zilamin. Lam kai. Kuna wa. Nang ye kan tu e. Ei chun khat bang kol zin a chi le khat boi di ka ti e, ke ngai dan chu. Lang, lang chu assistant. Lang. A thu khat a zik le bang ding a um ahi le, nang in zik in na ti. Bang hi, bang na ka nei hial thei thei takin. Hi le, ka kisit pua. Hi le chu, a obi chaw le la kisim lo kha. Hi ka bul ta. Lo, a zik chu ken zik na veng ka ti. Zik chu nei keng thei lo dai. Lekha he leng chu, a min le zik thei lo thei, a min le a zik thei lo chu pha sa lo hi lo. Pan ngai, tu nun tho kai chu. Tun ko tun vai o dang chu le, nang mang in gu pha de le chu chu, an ti hi. Ei lo, ei lo ko sa kai chu. Ei lo chu kei a nuam lo hi lai jang lo, nuam ta lo ya. A chairman le ka nuam a sik chu le nuam le. Ba he, zo in pha la, i chik ding a lo da, mo, am tin se kai chu. Ya ki sung. Kisung la ki um a. Assistant ei le chu committee rule chu assistant in a zik tei tei. Vice chairman gel in tu le hi. Pani un vice in, vice in tun tin u. Bai em, unau hau gip tia tu kisit tu ni ba la khat zo a kiman zo. Nge ai tang ko ki ni. Hau gip pau thiam deu. Is it not fun diu chu la? Ngai, ngai. Finance. Chair ni, ku, ku, propose. Propose. Ngai, ku, ku ni, actually le. Nang ni na yo ka pai mang yeng ta. Tai, tai zo lo kai kai. In sung a chu. In sung a chu. In sung a chu he ma. Bundang sâng ah in sung ah na tai de. Phone lang bawl pi na de hun. Hilo, a tai gun a ngai pua hi zo lo maw, a ngai le le in sung chu ngai khawk zawk deu dai. Zo an maw. Tu le tu chu, thu khat a buaina bang na i nei sam lo le. Finance treasurer ho chu ka tai de ngai pua tu. Su ka maw, a dan chu. Phone a kilum dan thei vak ti a na hi le. Ti ti thei hi maw. Nang mawpuakna dang haw kha tu tai na hi tam a. Ei in sung a ding a chu. Ei in sung a ding a chu tu khat a va tai, a va ha tai na ding um nai lo. Nidang gual tu chu hi ka bang ta pua en ti. Nidang kha chu mi in sung a va chot ziang hung ngai sim ma. Ei chu phone maw. Phone lo. Information. I suapi pau, Kamthang chung ah khan thak in kut in buaina i vak tuak a. I tuak ding a le i la doi lo ahi. Le le Pathian in i tuak ding a la lut tak hi khan i vak tuak phut a. Hi ta le le. Tuni hin suapite haw, u le nau i vak kep khawm a, a tai khawm thei i tai khawm a, i nei le lamte haw i vak sep khawm a, mualpho lo in tichun, buaina chung hi ta le le lo in, inte haw i vak chai thei a, hi tak a pan hungnate haw, insung mite haw zosia, Chu lam a le, lo lam le, lo lam le, u khol tin nem bang chu maw. A chate chu kuam kin ki. Maw ti a bang. A nu le he dik ta lo. Lam sa chu. Tu tha sung. Ama in sung chu ka maw pu ka tu tha sung a. I submit khawm chit ding un. I chu hung chin pen. Chin pen i lai. A ko ti lo ai le chu. A hu pi kha. A hu pi kha. I tu te. Cha. Cha te cha. A tu son amau tu lam kha chen. Ei hung buaipi ta lo ding. Ei tu tiang suapi cha. Cha tiang cha. Hi ti tiang chu. I suapi tiang numei haw cha tiang. I suapi pa chate haw, a tute haw chu la ei a ta maw. Om dan chu. En ni mawpuakna tiang chu i suapi nu cha tiang kha i mawpuak kha e. I suapi nu tute kha chu kimawpuak kha kit ta lo ahi. Min le, min a. Sa ding tu de. Ai ti, dan khat chu va i ve le. Dan khat mi 11 i hi u member kha. Member 11 i hina chu maw in custom and culture hi, vice chairman te khat dok dok khan a hung tu ding um koi tin maw. Census lam tawh kisai hi, census lam tawh kisai hin khat lak lut be tin a zik le a bang khat ding hin maw. Ni hin speaker pa hin mawpuakna a hung nei a pha ding. Zia chun neu khat, zik tuak ding maw. Zia chun zik tuak ding leh a sui tuak ding maw. Zia kha la lam in speaker lam pa hin, ama khan hung zik inlang maw. Zia kha computer te i piak ut leh kichai ngai chu. Ama'n hung print intin, kuhup kiang in finance pa khan maw. A print man kha la la, a la issue zel intin zia kha, chairman pa tawh le, finance te tawh le kihoutu pa maw, zia kha meeting khat nei tin maw. Ni khan i bawl u, record book khat i nei lo u hile. A bui bui di zia kha, a census lam kai vang mawng mawng pua ding khat kha. A secretary kha le vak pe le nu, overhead dei chu. Zia zia ka chu mawpuakna kha, khat in et pu ka puak sâng khan i bawn u hin kihawm gual i tin maw. Ti khan hin, a chairman pan na hung mawpuak ti le le ama le lu hai ing dei chu. Zia kha hin tin, zia kha hung kisubmit khawm a hen la hile a tam a tam dei chu. Keu a lam le hung tam ding, u mangte le tam ding, um dan chu u lamte le numeite na ti mu di kha. La lamte hung tam pen nalai deu. Zia kha hin tin, a si sen a khan record i tin maw maw. Zia khan record i tin u. Dan ni leh i tu i chate kha, lam ka chan a hung piang thak zel di le um intin maw. Zia chun, vangsiat tuak le kihung um intin. Zia kha vangphatna tuak le kihung um to pek ding ahi. Record book kha hoi tak cha a sa thei pen khat kha chawi tin maw. Zia kha thakte tawh, a kum ah a na khua tawh hoi tak chan kizik theina lai hen la. Zia chun, i tu i chate chu chapang kiti chu gen theilo ahi. I simmaw pen le dan ni leh officer lian tak hung kai thei maw. Zia kha hin tin, zia chun insung kha a hung let dungzui kha, mi pha tam dungzui kha mi si le hung tam dei chu. Khenkhat bang thingnuai mi la tai lut le ki um mai thei maw i tute kha. Ziate haw bang chu, damna neinan tin u, mitsin hasin hung tuk leh, i kiloikhawmna khan puandum khat bek i va khu ngai dei chu. Zia ta tiang kha le hung um theilo hen lang, kihelo hen lang hileh, za za cha hung um. Zia hina tawh kiton khan, ama kha zia ti kha group kha le information update ding di. Zia kha information hi ken ka ngaidan tak a chu, a information secretary pa chau chau kha ngan si lo in, i bawn u hi information i eng dingin, i hette kha insung a ding a, insung a ding a maw, a poimaw i hette zosia ki update to zel hen lang, ki update to zel hen lang tun bang, ama'n a het lo ken ka het lo le um thei, nang la la het maw, chun, uten a la het, nauten a la het haw le um thei chu. Zia chun gal le tual lai ba bang ahina tawh kiton in, insung a poi thei ding a um mai le le zia khan ki update to i tin, ti hin ti hen lang, census lam ka hi a bik tak mai in va kitung kit leh, i gen taksa gual in khat in mawpuakna le hen u pha ni. Zia ti chu ahileh custom and culture le ti kha ka ngaikhawk ma ma pakhat. Ei insung a vai thei ka ti pua, ei insung a di ka le maw. Kiding leh i pateu khan bangti hi maw, kipâk mi dan ni le bangti tiang hin. Resolution, thupukna khatna, insung committee umsa dan kha i gen buai chung le ka confuse a, umsa committee zawk mai ta maw. Zia bang khat insung committee siam ding leh siam lo ding, thupukna lo kha khat a kong siam hi. Insung committee umsa, sutzop ding leh sutzop lo ding chungchâng, a chi khawm ten ngaitua, ngaidan genkhawmna kinei a, sutzop ding ah, a tamzaw ten pha a sak ziakin sutzop to ding in koisak ahi. Chule a thak a vaipo ding le guat ngal ding pha a kisak ziakin zia a nuai ah gual hi mawpuakna a kiguang ahi. Committee tam te tam sung ding le ziklut khawm ngal ahi. Ti pen hi committee tam kha kum ni hintin, Hi tak ah chu, Pa Khai Min Lin, Chairman, Pa Pau Thin Lam, Vice Chairman, Custom and Culture, i hang pung bawm di hi. Chun pathumna, Pau Thin Mang, Vice Chairman, Joseph, Secretary, Elvis Tanglinpuk, Finance and Treasurer, entin, chun Pa Lin Tin Lam, Speaker, chun Pa Khum Min Lal, Information and Publicity, chun Hau Lal Mun, Member, Hau Thin Pau, Member, Song Lin Lal, Member, Kai Gin Thang, Member. Zia chung ah te, Tin Tin Thak a um chi hi, kum 2025 leh 27 October tarik 4 a ti zia hi, a la ngaitua a, chana ding ah guat ahi. Tuni, kum nina, a kum kichaina, ama kum 2025 leh 27 October tarik 4. December chang chi vang la, January election ti vang la. Zia kha pha diam, election kiti chu i nei kit hun hun uh kha election um. Sim tak mai in, zia keima unau hi Lalpa taksa leh thagau ah masawmna lian tak mai haw ka nei theina ding un, nangma'n ka thin lungsiat un nangma'n thugen tak piak inlang, lei lam malsawmna te haw leh la nop chun nangma'n lei bûk ding thei hi ti ka ziakin la panpina ka hung don kit ahi. Zia hin Lalpa ka suapi Pau Joseph in zia lai tak in mun ah hin nêkkhawm dawnkhawm ding a hung guanggal a, zia hi Lalpa tu hung nêk dawn ding ka hi ziak ua hin, zia thil ka nêk ka dawn uh zosiate haw cha hi, sung leh lai chawk sep tu hilo va, ka hung nêk ua hatna damna ei pia a, thagau lam leh taksa lam ah Lalpa, khantona leh kihepina lian zaw ka nei zawkna hi thei ngei dingin, nangma'n ei maljawl piak, i sukthiangtho piak dingin ka Lalpau Jesu Khrista min ka hung don ahi. Hung tuam bêk bêk leh ken chu sum bang hileh, neukhat la khawm tam deu hitin uh, um dan chu. Tun le a bi thik chu za khat in chia ta hi. Za khat i chia chu, i pan mawngmawng ding uh hi sîng ni sîng thum i nei u ngai chu. A leh zia chu bang gual gual ah, i ngaitua uh pha hem ti kha le i ngaitua khawm uh kha poimaw ka sa. Zia ban zia, i ngaitua pen uh kha ahi thei hileh, bawngno cha khat chai leh chawi tin, kum tawp lam i nêk khawm ding uh, khoi tak hem khat khua hausa, umun hem chu le etkawlsak taite um dan chu ke kon lian a maw le, a lo leh ma mang lo hem etkawlsak le bawngno cha khat, kum tawp leh a la vâk leh lianpi leh pha dei chu. I kha mang thei diu chu sum tampi seng lo, sâng nga sîng khat to i chawk pen kha, kum tawp tak leh i budget kha ni mai dei chu. Zia gual deu dan haw bang le plan nei to to a maw, bang khat bawl di kha ti kha kei ka duthusam dan ahi. Chuleh dan ah um in in hung gen ta bul kit lai kha, Pu Palisun unau mi bang hem zat ki um a leh, thil tuak dan hawi, thil tuak dan hawi neucha chan hung ken to hen lang, zia chu thil tuak, sum leh pai tuak khawm bang i thanop ten u hileh, ngaidan khat puakdaw di ti kha ngaidan hi sâpsa um ei chu. Ti um zia chu, u septe bang, phala nei insung ah mi bang za he um ei chu. A leh, keu insung ah le khat to, khat chu um, a dang dang ah le um ei chu. Zia lo nei ke sisi khat to le khat vei kiko khawm ah, ngaidan khat gen ding. Ahi bang hileh loan bêk in hun la dok ding uh, lak thum thum hem lak ni ni um padok u, gam khat chawi tiu. Maw, ei insung, ei insungte i chenkhawmna diu gam khat chawi tin u, tâng khat chawi tin u. I chu, phasin in sâng khat khat ka he pua hi, insung in tuak khawm i tin i chun, tu thai tuakte kha, tha ni i kholem, tha thum i kholem i kha a buai deute kha pe zel hi tin tin dik to to le hen, kum sawm sung chu kidik chai dei chu. Ahileh gam nei hi tin, khua le nei hi tin, insung khan zia kha, bang hem, acre mi 30, unau mi 35 hileh acre 35 bang chu chawt a le hen, lak bang zat hung man hem, acre khat khat in chang hi tin. Hi khan ti gual leu dan ah kha plan haw bang le hung nei to to le hen, lian zaw kha le em leu hen ti kha, duthusam chu kinei hi. Hilele tu dinmun zing ah chu vang chu i ti gual ah, haksa chi ding a lai a, a bang hileh a bul pan hoi phot leu hen, a tawp lam chule, chaw chule hung um thei dingin, kinep a um tho maw. Hilele ka ngaidan ban ah neu khat ka hung bel a pa hi. Saupi tampi ngaidan ka nei a, chule tu i gen gual khan, zia chungchâng ahileh chu thil dang tu le cha hem a, a kip a kawite haw va en zo nailo ding hi. Hi ka chun a bang hileh Jesu sung chun, kipâk ni a, mo thâk le, mo lop chungchâng hem ah maw, le dan ni thi ni a, i pen chu zia chu vang i chia dan tângpi ahi ziak a kha, tun dan lote kha chu kichenna khan le hup dai ang i tin, dan ah zi nei pawsal nei maw, le thi ni man ni, zia chi zia si te ni chau chu kibawl hen la, zia chun i fix di lele, i tuak ding i bang hat di lele, zia chun kibawl mai le, zia chu kizo sam da lo diam ti chu ka ngaidan e. Hoi, hoi. Ki le ki ngaidan khat a hung ma. Dan a khan bial tawh i ti kha ti ti kha haksa. Man le mau thu lam chau i gen a. Tun kinol kima. Maw. I maw, i chu kha, la tu yan bak ding e, chu bak bak kan ne. Vice pani, chu mi hi maw. Vice pani hi pakhat kha maw. I custom and culture pi ti nu maw. I la lam khan sensa tawh ngin tin. Culture le ama upa ina tawh le tu tawh na kha. Custom and culture kha tawh ama kha ki me khawm tawh. Ki me khawm tawh. Ama te el kha, ala ki he tu me ding ding maw. I dan kha, i kha poimaw mama i bawl ding lo ko le, i a masa pen di bawl ding. I kha, i khan gui kha. I chi dan kha, a tângpi kha. Eu si het ka ti pui ken. Eu si chu Pathian jam en ki kham teu kun i het. Maw loi la ka la holim na kham le he nai ti. I la i cha teu khat le he um lo hi. Yo bang kha le i hil to pek ngai man ma ma i khan. I thu kha mang kha na. Ti le he min khai tiu ti ka lo ti ka lo den den ba hi. Chu pha ka sa bang a, tu bang e, tu te bang e, officer bang e, mai te te lo. Ma, le su ti te bang e, o le, yo cha kha le mai le, post ke het ti e, ba ki post sa sa na, tun ke het te bang, chicken information te kha ma kha le ti ni tu ngai. Ni kha la ma ne ti wa cha ke na, ba ki post, na phone no ne pu ti le. I va kihet tuana le hi, tu cha kha le i va. Ma, bang khatna le hin tin, yo, chu ken le pha ka sei pen kha maw, i za chun, sitna le nei haw bang cha kha le maw, ang gol gol ti haw le, kihet lo i chu tu hi, tu te haw le, yo kha le va kihet dok en nang, kihet het cha kha maw. Wan haw cha le WhatsApp haw yo kha het le va kihet tu. Ama ni tu pau ye, ye ye gol hai, ti haw cha kha le, ye no ye gol hai, ti haw cha kha le va kihet le. Ki haw cha kha le va kibawl khawm le, ken le i chu pha ka sei. Ale, i chu, i chan chung a tai ti um a le. A kha ti le, a ban. A ban a kha bang a he le. Sitni, a ban. Sitni phat ni maw, sitni kipak ni. Sitni kipak ni, kipak ni a. Bang tiang, bang tiang. Dial, dial, bang tiang, bang la, dial, bang la. Hi chu, tun sitni phat ni vak ti hi le. A hum lian ahi. Mi hung kiti chu, sitni tuak ding, phat ni le tuak um. I dam sung u chu, a lu thei lo a i tuak ding sa hi, maw i sing ya le. Mi hung khat i ai le, kipak ni le, khat vei bek tuak di hi. I ban a chun, dan ni le khat vei bek tuak di chu.